Haus sik em i stap, sem taim bris em i stap, wanpela haus sik, wanpela rot long ples. Oke, 97 mi stap wantaim mama na papa bilong mi long Kembuku. Planti long yupela i save long Pasta Gideon Sari, papa bilong mi ol i stap long Kembuku, so mipela stap. Go na sista bilong mi em i havim bebi, Rosemary, na mi kam stap wantaim ol. So mi kam 97, mi stap wantaim tupela marit, sista Muni wantaim masta bilong en, mipela i stap. I go nau na mi marit tu nau. Masta bilong mi i no narapela, em bikpela tambuman bilong mi em i stap. So mitupela wantaim mitupela i marit nau long ya, mitupela i stap nau. Mitupela i stap nau long lotu long ya. Wanpela bikpela challenge em i bin kamap long mi. Mi ting olsem bai mi maritim wanpela Seven Dei man. Mi go maritim Katolik stret. Planti taim mi sa stap na mi sa kwestin yet long mi. Olgeta de na nait na papa bilong mi sa prea long mipela, em sa toktok long mipela na mi kam stret long dispela tingting we mi no kam olsem tingting bilong mama na papa, na mi fesim bikpela challenge. Mi sa krai wantaim. Taim mi maritim dispela man, dispela taim mi sa krai. Wanpela samting sista bilong mi sa challenge mi. Mi sa stap antap long maunten, sista bilong mi, sista bilong mi, famili bilong en. Sampela moning em i save go antap, so em lukim mi sindaun na mi krai, em save encouragim mi. So tok, "Yu ken marit. Mi save olsem. Mi marit i go olsem, mi tu mi bin go olsem." Em i save prea wantaim mi na save encouragim mi. Yu ken kros long man, em i go raun we i go kiwaim mi, mi ken kaikai. Nau mi harim tok long sista bilong mi, mi tok sa prea long dispela masta bilong mi. Mi go, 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 mi gat ol pikinini nau. Sorry, 2008, masta bilong mi bin baptais. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father. Tasol sista bilong mi stori pinis. Mi stap wantaim em. Mipela i bin stat long lotu. Kaikai, mi kaikai, mi no bin go tru long sampela kain kaikai. Mi tingim wanem papa na mama sa tokim mi, so taim mi go insait long dispela kain su bilong narapela ol i gat, mi go insait, mi ken fesim dispela challenge. Mipela i lotu taim blo, mipela sa go kam, mitupela i bin kamapim ol pikinini lo ya. Ol liklik pikinini ol i liklik stret ol i go kam antap, maski mipela i no gat beis na tena, mipela ken sing. Ol pikinini mipela ken sing, maski mipela olgeta mipela i meri, mipela ken singsing. Ol pikinini bilong mitupela ol i stat singsing, na wanpela samting we mipela i bin witnes lo ol famili lo ya, ol tambu blo mitupela lo sing. Olsem sista stori pinis, mipela, mitupela i joinim ol pikinini, mipela i ken mekim Voice of Youth. Ol pikinini tok mipela i go olsem antap long dispela rot long namba, mipela i ken bihainim ol liklik program mipela i wanem ya, mipela i ken go bek. So mipela i stap nau lo ya, em inap dispela church mi mas stap long mi, mi sum pinis long 2011, bat ol pikinini ol i kam antap pinis, mipela i pupu pinis lo ya. So mipela i amamas olsem, taim church em i sanap, ol pikinini sampela ol i stap insait, challenge em sa kam, sampela ol i go ausait, ol i kam insait, bat ol i save long God bilong ol. Olsem sista em i tok pinis, planti lo ol tambu ol i no go kam insait, pasin blo yumi we yumi witnesim Jisas lo neighbors blo yumi, lo toktok blo yumi, kaikai blo yumi, bilas blo yumi, bai i ken